الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. يغفر الله لنا ولكم ووفقنا الله وإياكم إلى صراطه المستقيم. Yawwa, en njetti Allah be fawduɗo men be moƴƴe maako ɗuuɗɗe ɗe en potay heɓtugo keerol may. Illa en ngetta mo fodde bawɗe men tan. Yawwa. Hannde bo waaju ɗume jum? Yawwa, hannde bo waaju ko laarani haala njeenu, masiibo man, be tuubugo acca ɗum, moƴƴere man, ko bo to meeɗay ɗum, Allah haɗ ɗum meeɗugo, be teele njeenu. Yawwa, yo tamma ɗum teegal, amma ɗum njeenu, iri may bo ɗon vanngi nder teele man. Kanjum mbaajeten hannde bo to Allah senɗo ɓangiiɗo hoddiri. Allah hokku en muwafaqa be qabul haa maajum. Allah sankitu waaju may dow duniya. Yawwa. Wa qala ta'ala, Jawmiraawo ɓangiiɗo o wi haa nder Alqur'aani, "Wala taqrabu zina." Taa ɓade njeenu. Wala taqrabu, taa ɓade ma. Ko watta on njeena man ma, taa ɓade. Sababuuji ko fooɗata njeenu on, Allah arti barrugo. Kala geɗe pat, o wiya taa mbaɗe, taa mbaɗe, amma ɗo ka taa ɓade. Waato sanadiiji ko watta goɗɗo njeena ma, taata en ɓada, ni Allah barri. Yawwa, innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ngam njeenu ɗo laati ɗum ñiddi masin. Ko woni ñiddugo man? On ñemmbiti dabba. Dabba je a hirsata a ƴakka go, a ñemmbiti kuugal mum, kayum ka jaafa ɗum. An bo ari a hoo'i kuugal mum. Ɓii Aadama on hoosi kuugal dabba ka haala bonni. Wala sadaki, wala seedooɓe, ñukka waɗa tan. Nden to reedu jooɗi, a haɗi ɓinngel kam fami baaba, fami baaba wala. Moyjo jaɓata yerdugo, mi bappayo ɓii njeenu? Mi bappayo ɓii njeenu? Wala bappayo may yerdata. Goggo bo jaɓata. Min kam mi goggo ɓii njeenu? Yaake waɗanno kam mi anndi sakko mi laata mi goggo maako na? Yaapenndo fu jaɓata. Kawu'en pat jaɓata. Kam ka sey daada man tan. Daada man ma doole on tan, kayum bo naa ngam heɓa no ngel on waɗi non. Yowwa, kangel on waɗi naati be karambani maagel. To, daada ma ngel wala daraja haa mum, bano daada telminirta ɓinngel ɗo. Daada ma ngel wala daraja ma mum sakko derɗiraaɓe daada. Sakko ma mo ñukki non waɗi kuugal may, haa derɗiraaɓe maako wara vannga wiya présenta, min on mi bappa malli bo min on mi goggo, haa toy? To, ɓinngel kam welliti tan, sey daada may tan, daada ma ngam doole. Kanjum waɗi ɗum ñiddi. Yaade nda ɓinngel ngel wala daraja. Ehe. Waato haa gure gawe Ngawndere ɗo ni, goɗɗo feere jawmu daraja haa wuro man. Haa yotti to mawɓe gomnati waran fu, sey saare maako on ɓe weernata ɗum. Haa saare on wooɗa on. Yowwa. Sey ɓinngel njeenu vanngi haa saare maako. Yowwa, ɓinngel feere o ɗon mawnina sey dañi njaaluru. Ngam o ɗon yaha, hunde to o anndini mawɓe fu ɓe hebbina ndem, to woodi ko o anndini fu hakke ɓe wuro may pat ɗon efti daraja maako. Ko o anndini fu ɓe hebbina ndem haa yolnde maako. Ɗo kam o anndini juulirɗe waɗan tati. Janngo inndeeri ɗon haa yolnde maako, ɓii njeenu go. O vurtini daageeji tapiiji, o rufi. Waato woɓɓe kam maa tokkirta toon ma sakko o yiya ɓe yii, amma ɓe sali wargo, ɓe taarta. Yowwa, ɓe taarta haa naange ñalwi, o ɗon ve'iti tapi jooɗi. Tapiiji ɗi raba daage mawɗe. A nanna? Haa jotta kam yaake yahugo luumo waɗi, sey o naɗɗo mo kawu. Kayum bo sardi gurwal dilla luumo wari ɗon saala, o wi, "Wallahi an kam a dillata. Wuro pat humba mi la, an fa a dillata, an wartira." O nanngi mo be doole. Yo naɗɗo mo kawu dillan luuɓe mum. Yowwa, sardi gurwal ɗon dilla e sarde haa mota luuɓe, sey o ngaati ɗum. An ka a dillata walla, wuro pat homba mi aka an fuu. Aka an fuu. Wayne, o nanngi ɗum be sembe, o joɗɗini. Ɓe taari, ɓe waɗi du'a, ɓe ɗiɗi may tan. Ehe, ɓii njeenu wala daraja. Yowwa, daraja wala. To, laaru ɗo ɗo naa ñiddi kadi na? Ɓii Aadama ba tilmiri ni. Fami baaba wara, fami daada wara, wara holla se o ɓinngel heɓake. Amma fami daada warata yiɗa, fami baaba warata yiɗa ngel. Yowwa, laaru no ɗum ñiddiri. Ɗum goɗɗo yiiri dabba dabba. Diwa wa'a tan ɓinngel wurta. Dabba dabba. Ehe, goɗɗo on huwri dabba dabba kam, na a yii kadi kuugal wonni. Yowwa, do ni. Yo, e non non, Allah wi sa'a wa kana fahisatan, ɗum laati ɗum ñiddi, wa sa'a sabilan, kuugal laawol njeenu ɗo ñiddi masin, halli masin, laawol njeenu halli masin. Sadaaki wala, seedooɓe wala. Aha. Amma to laatake o ɗo yaha yimɓe saare maako on, toy a yahata, mi ɗo yaha laara yimɓe saare am haa fattude kaza ɗo, ko bo haa saare maama maɓɓe. Ɗo ka o yettan. Amma ɗo yaha njeena, toy a yahata, mi yaha ɗo ni ni, a jaaba ɗo ni. Wane yetti, to yaha juulurde, ɗo yaha juulurde. To ɗo yaha sata haa mallum man, modibbo feere, toy a yahata, ɗo yaha sata. Haa mi yaha mi sata tawon mi wara reena. Ɗo ka o yettan, amma haa o waɗi rendez-vous be debbo, mema kam. Wane yetti. Na halli kadi na, halli, an man ma a yiɗaa yettugo. Yowwa, do ni kadi. Yowwa, ɓe ɗo ƴamata min noy modibbo, to mi arti mi jooɗi be debbo, kadi noy haala man, ngorgi am on wi mi ƴama, ƴoyɗo ka ni wiyata, wiya ngorgi mum. Alhaali bo ɗum kañum on feere kam, ɓurna pat wiya ngorgi mum. Mi arti min wondi, to a anndaa kuugal may wooɗaay kam, to wala ko hawti no ma be debbo. Ko waño luggungo ma wala caka mon, on narri, on haɓɓan, barka Allah a ewnata ma ƴama na? Wala modibbo mo a ƴamata, a ɗon sûr clair, a ɗon laaɓɗum tal, wala seko ɗum laaɓɗum tal, won mo a ƴamata na? Daga a ƴami ni na kuugal ka wonni on ɗo, arti jooɗi ni. Ñemmbiti moy? Ñemmbiti nasaara be majuusa. Arti metti tawon. Kadi paɗe on a soodan, paɗe ni a foondata sam ken noy. Na sey a foonda kosɗe paɗe tawon, goûter man. Par goûter man, arta guuta tawon. On ɗo faama sika law mbiya woy te'i. Aha. Ɗooro ɗo, na ɗum teegal, ɗum njeenu man toujours. Aha. Ko en mbatta ɗo pat, en ɗo foondita mawɓe diina men ko saali. E arta guuta bo moy a foonditi? Laawol Allah en wolwata. Ehe, no a nanngirta bote ma, no a yiiwirta janaba. A ɗo ñemmbita annabiijo ɓurnoowo tagle. E nde a tawaay mo bo a ñemmbita modiɓɓe no yiiwirta. To a yehi haa maako ɗo o yeccete no o yiiwirta, an bo a wara a yiiwa non non may. Haa modibbo. Huunde pat en foondita. Bo jotta en timmini juulugo ɗo ni en foonditi annabiijo no ardanno sahaaba'en juula on en foonditi kal kal. Ehe, to huunde pat en foonditooɓe. Law arta metta bo yeccu mo a foonditi kadi. Ehe, arta metta tawon jooɗida tawon ɗo, mo a foonditi, sey majuusa on a foonditi be nasaara. Ehe, yowwa a tokki bo umroore seyɗan. Ehe, ni on tan, woy ƴama, woy edda. Mallumjo mo yecci edda njeenu pat on yiidan ñande darngal. Wallahi Allah. Ko o moy o modibbo, o yecci no ɗum eddirta ɓaawo to ɗum njeeni. Inchallahu ñande darngal ɓe ƴaman mo aaya may ko bo hadisewol may. O fotaay mo waddugo, wala modibbo may sam. Aha, kanjum mi yeccata mon tum kala hitaande fuu, nda hujjaaji tati, grand raison tati, haa ko laarani arta jooɗida, arta jooɗida, arta jooɗida man ɗo. To, nda raison tati. Premier man, useni a ƴama mo hokki edda njeenu ɗo. To, a wiya mo winndanam aaya man heɓa mi hujjira le. Woɓɓe feere ɗon mbiya, "Way edda way wala, edda way wala." Min kam hokkiyam na aaya man ko bo hadisewol may winndanam. To a winndani yam, mo wi wala fa mi sappa ɗum wiya nda, an on anndaa. Nda aaya man haa suurawol kazawol. Haa be numéro aaya may, ko bo hadisewol. E fillangol wayni haa yotti annabiijo. Ɗo wala modibbo may foti winndango ma ɗo. Kadi an fa waɗata huunde nde wala haa deftere a wiya a waɗi, defte pat sappaay ɗum hollaay no a wiya a waɗi. To wala modibbo may winndata ma aaya may wallahi. To ɗo ka go'o, un grand raison. Ɗo raison manga on, hujja manga. To ɓaawo ɗon, a wiya mo to, modibbo, en pat en foonditooɓe. Diina men ɗo pat en ɗo foondita ko arande'en huwi. Ko mawɓe diina men huwi en ɗo foondita. To, kadi ɗo bo, yeccam le moy nder saalihi'en ɓe inɗe maɓɓe woni nder defte diina meeɗen ɗo. Inɗe hulooɓe Allah ɗo, ɗon heewi nder defte diina men. Daga haa hadiise be furu'a pat inɗe maɓɓe ɗon. To, yeccam gooto mo arti no metti law haɓɓi le, law eddi haɓɓi, heɓa laata min bo mi hoo'i sunna maako. Haa mawɓe diina saalinooɓe ɗo winndanam innde gooto mo waɗino non. Arti waɗi goûter man tawon. Law o eddi, law ɓaawo ɗon o haɓɓi heɓa mi tokka sunna maako. Na en tokkooɓe on enen kam, na en fernata kesum kam. To, wallahi walaa jawmu anndal man winndata ma innde goɗɗo mawɗo diina saalinooɗo mo arti no metti nden, eddi law haɓɓi. A heɓata fewre fewete, wane liman man, wane modibbo man. Watta. Aha, to en egga, a heɓi deuxième raison. Joggu a siga haa hoore dey, na umma accana mi haala ma yaha ɗo. Waatu ka haa ngaadi ma ummida. Ɗum hujja mannga on ɗo yecca ma ɗo. Ko wari layti hujja may vurtini law yecci yimɓe goɗa kuugal mannga. Na ɗo fu mi tiiɗa ɗon vurtini hujjaaji ɗo. Nden an ka heɓi be koyɗum, ta wudinu kadi. Hoosu hujja ɗo a siga haa hoore ma. Il faut garder ça dans ta tête. Boɗɗum. On ɗon faama sika. To, e non non, waato, hujja tataɓa. Amma de tataɓa ɗo kam, diga ko mi yeccata ma, ta daayu be dammugal, paɗe ma bo ta daaya. Ngam hujja ma to haala man jiiɓi suudu wuli a heɓa yaasi. Yowwa, hujja de troisième ɗo. To useni, na mi ɗon no yecca kala hitaande fu na, moye yeccata mi hujja de troisième de paɗe ma ta daaya, a ɗakka hen dammugal. Moy yeccata mi hujja may? Yowwa, Allah barkiɗin. Yo, to Allah wonane, useni rewɓe mon haa sahal ɗo fu on arti on guccita on law, on eddi on haɓɓina. Mi tammi, inchallah, to wurɓani ma hande suudu fal, ɗo ma wayi huɗugo am, ngom, ngom, ngom. Sina taw haɓa daaya kay, jodda ka na haala bonni. On ɗo faama sika, an man fu no, ndaa to nanngarɗa mo na ƴami mo kam, to o tindini ma. To a wi mo an man fu non no a nanngirta na mo debbo, o wiyan, min man fu banni man. Est-ce que o ɓernan? To qabla be baada a ƴami mo, malli ngiwam janaba, ko o tindini ma fu to a lori a wi mo, Allah wonane onon fu banni na? O wiyan, min fu banni may ba a yiɗo, ba min holli ma ɗum ba, e ko waɗi ɗo kam to a wi an fu banni na, o turtata. Huunde nde a turtata dow may on, a yerɓata mi dow may. Barka Allah, faami haala ka boɗɗum. To mi wi an fu na a turtan na min bo a ɗon yerɓani. Aha, a arti a jeeni kam da no a eggirta. A'a. Waato, to laaɓɗum a yiɗi, clair on a yiɗi kam, na laaɓɗum on lootata ñorɗum. Jotta limse ma to ñorwi na heɓa sabulu be ndiyam laaɓɗam na? A yahan hoosa ndiyam budumri meere, passa, sey a wi'a a lootiran limse ma haa laaɓa na? Na waɗata, na laaɓɗam tan a heɓata be sabulu heɓa limse ma e bo laaɓa tan. To ɗum fe'i, a arti a meemi debbo, masibo fe'i na ɓe mbi'ay a warti a kefeero kam, dalila man. A wartay kefeero kam. Masibo na fe'i. To debbo a anndi na, jotta kam, to ɗo kam to nde woore non, to ɗumani haa satti, amma dernier ɓay tan, no baaba sika, to debbo a anndi na, masibo fe'i hakkunde men, accident waɗi. Allah naalibi en, Allah tikkani en, Alqur'aani mbari en, masibo kam fe'i. To useni debbo jotta kam, min kam mi tuubi, inchallah kuugal ngal mi meetata ngal, haa mi maaya. An bo a dilla a yaha a edda, ndego haa en ɗo, ɗumana man ɗo, ndego reedu nasti. A yaha a edda, to edda ma timmi, a teera be mo on mbaaday no kuugal masibo banni ɗo. To edda ma timmi, Allah waɗi reedu naatay. To reedu naati bo yaake a dañi fuu, a teera be mo reennay ma. Aha. To reedu naatay, a eddi lebbi ma tati, walaa ko waɗi ko bo istibra'u, o hayla hayla goota. Yowwa, to a teera be mo on waaday no ɗum sam, Allah yaafo en, min kam mi ɓurti kuugal ngal daga hannde. An bo, yaa teeru be mo on mbaaday no kam. Ndaa ɗo on laaɓɗum tan laawol manngol ɗo waali. Aha, masibo kana fe'an, yowwa wi'a yeddata Allah sam kana, kadi nde na annaboojo kam, amma arti waɗi a valmiti a tuubi a wartanan Allah kam. Na a lora a jooɗida be je a yeddidanno Allah dey. Tayya an bo. Ɗo ka tawbatan nasuhan waɗaaki. Tuubu laaɓngu. Waato anningo dow meetataako kuugal ngal haa maaya. Ɗon premier. Haa waato sarɗi tuubu laaɓngu ngu Allah yiɗi kam. To, nden ɗiɗaɓol, waato babal a yahanno a waɗa kuugal may bo a meeta yaaɓugo ton. Nden tataɓol, mo waadanno kuugal may bo a taɓotira. O senndira sam abada mo waadanno jeddal may. To, nden nayaɓol, a ɓedda dewe kadi, a ɓedda dewe happo las, e tangirde a yahanno a yedda go wartu tan may de janngugo Alqur'aani. Ko bo yahugo saata defte, ko bo naafila, ko bo tasbooje. Tan nde a yahanno a njeena bo wartu tan maaje dewal. O dilla yaadu maako, neɗɗo on tuubu, laamɗugo Allah yiɗi. Amma woy warti jooɗi dasa ɓaditina. Naa moodibbo, moodiɓɓe jey hokkata edda njeenu ɗo. Ɓe mbaraani njeenooɓe ɓargal, wa'ugo yaha njeena jey ɓargal on. Ɓe mbaraani ɓe ɓargal. Tayya edda ɗon, ɗume a saklata hoore ma, ɓe ɗon waali hokka edda man. Useni, en metta tan. Haba. Ndaa moodiɓɓe ɓe ɗo hokka edda. Moodiɓɓe go vallitay njeenu na laawol Allah ni, ɓe valliti njeenu. To haa mi waaji pat, ɓurna moodiɓɓe may ɗo hokkammi aybe ko ni, miɗo sattina, woy miɗo sattina. Allah hoyni tan na? Nde noon Allah hoyni, Allah, woy miɗo sattina. Kileer kam, yaa yaadu ma, yaa yaadu am, mi tuubi, an bo to a waawi a tuubi ba am to. Yaa teeru be mo on njeeni day, min bo mi tefa debbo mo on njeenidaay, mi teera. Amma edda tawon. Ɓe ko en mbaɗi ɗo, nde go ɓinngel naati, nani on kileer kam. Amma woy jotta kam, nde edda ɗon kam ko watta mi humpitugo kadi, na kumpa bo wooɗaay. Kumpa kam booɗɗum nan no o vayi ɗo, na ndikka mi humpita, nde wi moodiɓɓe ɗo hokka edda kam. Yeccam njeenu kam no accirte kadi. Njeenu kam noy wiyete wooɗaay. To ɗo ɗo, en waɗa hakkiilo, yaa deerɗiraaɓe juulɓe. Yowwa, to, en non non. En ɗon haa dow haala kiita njeenu. Yo haa ɗo fahin, وقال تعالى, Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo wi'i. Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo wi'i, te to si mo majjiti na. Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo wi'i: "فلا تقربوا الفاحشة." Taa ɓadde kuuɗe ñidduɗe, wi'eteeɗe njeenu. ما ظهر منها, baŋguɗum maajum, وما بطن, be ko suuɗi fuu. Njeenu mbaŋgungu be suuɗiingu pat, daaye, waade ɗo wara. Aɗo tiiɗi njeena, waade bo yotti a anndaa. Ko ɗo warana ma, ko ɓuri hullugo ɗo tiiti ma wara, a anndaa, yottina ko siwana ko ɓadina ɗo. Hulu Allah be man dey. وقال تعالى, Jawmiraawo ɓaŋgiiɗo wi'i: "الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين." To, ndaa ɗo, kanjum Allah kam wi'i. Nden a moodibbo, a yeccaay ko Allah wi'i, a wari a yecci ko Allah wi'aay, Nulaaɗo Allah wi'aay. Ndaa ko Allah wi'i dow jeenooɓe on ɗo, yeccu le kanjum ko waddani edda ɗon haa ɗo, naa haa aaya ɗo. Allah wi'i debbo jeenoowo, ngam debbo on artata fooɗugo gorko haa njeenu. Waddani be gorko jeenoowo. فاجلدوا كل واحد, faɗɗe kala gooto maɓɓe fuu 100 جلدة, ɓocci 100. To yiɗi on tappa 50, o yoylita, timmina 50 ko ɓaawo waade maako, on timmina 50 ɗo. ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله. Taata enɗam maɓɓe nanga mon haa timmingo kiita Allah, haa diina Allah ɗo. إن كنتم تؤمنون بالله, to laati ka on ɗo nuɗɗini Allah, واليوم الآخر, be ñalawmaare darngal kam. Nden on maatina ummaatoore bo wara yalɗira. Ɓe ɗo hoppa ɓocci njeenu hannde. وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. Waato yeɓre mumini en wara yalɗira laara. Ngam to ɓe laari kanjum bo ɗum waaju tilimngu, mo laari be mo nani fuu, to hakkille doggan njeenu. Yo ko waɗi mi wii mon rewɓe on ɓurta fooɗugo worɓe haa njeenu ɗo. Yowwa, woodi jotta ɗo ɓiccawol. Wuro feere ndiyam sali sam, ndiyam yeende sali sam. Ɓe yaha sallikeere, ɓe warta siru, ɓe yaha, ɓe warta siru. Sey moodiɓɓe wuro man wiyata ɓe, jama'aare, ci'e njeenu ɗon waagi nder wuro ngo, en ɗon acci. O wiyata laamɗo, barkaama, enen ɗon yiɗa yeende ɗon toɓa. Noy moodibbo, en ɗon yaha sallikeere hannde nde tati na ko nde nayi on siru, a wiya fahin en yiɗa yeende toɓa. A'a, barkaama, en ɗo acci ci'e njeenu. Ndaa ɗo saare njeenu, ɗo saare njeenu, bordel en tan sokki ton. Ci'e may ɗe anndaaɗe, en ɗo anndi ɗe, en ɗo acci. Se ɗo, barkaama, na walaa no yeende toɓirta, sey to en itti non ɗo. Kanjum kana jey laamu kadi. Moodibbo kam huuwi kuugal mum, yecci ko Allah yiɗi. Laamɗo bo huuwa kuugal mum, wadda doole dow may. Hatta diine ɗo bo wadda laawol ceede, to ɗum ƴami ceede, o wadda. Ɓe tato ɗon, waato honata, jotta ɗon tigga diina haa wuro: moodibbo, jawmo ceede, laamɗo. Yowwa. To, sey laamɗo wi'i bannina o hoto, bisimilla. To Allah muuyi kanjum kam mi itta.